Daa 13. Nyik chab nan kpaani. Farisii jɔɔ na din yiin Yiisa a bin tan di dii na, ki Yiisa baar u ŋaak ni ki kar a wun di. Baat man waas, seet man ki saa, i gbat, i saa bi toonbiit nba kur ki bi loone. Poo na tuun be na? Man ki mi. Poo na tuun be? Jɔɔ na-e bo set ki tee sɔkinii, u bo sii mi poo na nba tee wunba, ki sii tɔ ki sii mi waa be yanbɔnboorik nba ni. Simonn, n mi poo na nba tee wunba. Ŋaant ki n beta siak. Jab banlee na din be ki mɔk likpentɔɔ pann. Yenɔ dia salima 500, ki lɔɔ dia 50. Nan bi yenɔkɔɔwa din ki fit pa, ki u chab bi pana maŋ. Bi ŋmee sii mantik loonɔ? N dukin wunba ya panii yab, ŋaan ki bi nyik chabɔ ne. A mɔk mɔnii. A la poo na waa? N baar a ŋaak ni, ki a ki turin nyun ki n fobit n taa. Ŋaan ŋɔɔ wuurin nan u nyinnyuut ki fiar nan u yit. A ki mɔɔt n tankpinn ki gaarin saauŋ. Ŋaan maa baara, u daa ki nyik n taa mɔɔtu. A ki turin olif kpan ki bi tan saa nunn n yur. Ŋaan ŋɔɔ tan nunn n taa nan tilaarii wa. Ŋanne ki n beeri, waa want lonchiɔŋ na want nan u biit chiɔŋ na kur la nyik chaba. Ŋaan wunba kur la nyik chab waam na, u too want lomm waam ne. A yanbɔmm la nyik chaba. A yada tinna, saant manu. Poo na bonteteet tumiit bonsia kur i? Nlee ki Farisiinba nan poo na bonteteet mɔk bɔkitu? Yiisa pakin a min lebit nlee?